Nitâk thusua ngai haw zosia le bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 14 April kum 2025 nikhua in nitâk thusua la ngaikhawm kit i tiu. Tuni tarik 14, kum 2025 ni in Naga sung ah um nam bangzat hemte'n meeting a la nei ui. Meetingna chikhawmte chu vak het thei dingin Liangmai, Rongmei, Zeme leh inpi dang dang haw a chikhawm un, mipi 1000 val le a chikhawm kit un, zia chun consultative meeting a la nei ui. Zani Pathianni zingkal lam in Burma gam sung ah linling 5.5 a hat a la um kit hi. Burma gam sung ah linling in a sukkhâkna mun haw chu ahileh Burma gam sung â ding ah capital lian tak tak haw mun ni a la susia ahi. Zani Naga CSO haw'n thusua a la bawl uh chu UKZIC in dawnhuna thusua a la bawl hi. Thusua in a genna chun zia gual hin a gen hi: Milawng haw chu amau leh amau Khristian dan ah kigel u, khanglui ah nam phalo, thisan suan um haw, Amon mite haw, Grik mite haw leh Kanaan mite haw chu tawh UKZIC in Milawng haw thusua chu a la tekâk hi. Milawng haw'n Kukite chung ah a thil bawl uh hi a sâng tak zet hi. Kukite chung ah a thil phalo bawl uh hi Khristian hina a sukminsiatnau khat ahi tin UKZIC in a la gendok ui. Chuleh a chiasa ni haw ah Milawng haw'n a thil bawl phatlonau chu UKZIC in hetsakna thu le a gen ui. 1956 ah pat 1988 sung ah Kuki puitu haw leh hausa haw leh simlai chapang khangthak thiam zillai Milawng haw'n mi 60 a thanau leh Ukhrul, Senapati leh Tamenglong khaw sung ah Kuki khua, khua 40 leh khua gup a kisumang in, zia Kuki haw chun dam leh bit ah a um theina ding uh Burma gam sung ah a va jamlut un. Kuki Burma gam sung ah va jamlut haw chu 1967 kum ah Indira Gandhi hi tawh sepai puitu a la hi Jawaharlal Nehru in Kuki haw chu Burma gam sung ah pat India gam sung ah a hung sawllut kit uh ahileh Kuki haw mi 1500 haw chu gâljam refugee ahiu tin Milawng haw'n a la ngaw un. Zia a la ngawna chung uh chun UKZIC in Milawng haw chu thiammaw a chan hi. 1960 lai in All Kuki Tribe haw leh tribe neu haw chu Bible leh meithal mang in thagum in Naga pumpi kikhaikhawmna nuai ah a la puilut un. 1993 a pat 1997 sung in Naga People Tribe min in mawna neilo Kuki haw mi sâng khat leh za leh sawmnga leh kua a la that un. Chuleh Kuki khua 360 le a la sumang ui tin UKZIC in ngawna a la bawl hi. Chuleh Meitei haw'n Kukite haw a mu peilona ding un thil phalo la hung bawl kit ziak un Meitei haw'n Kukite chung ah gâl ei bawlkhum kit un. Zia chun Meitei haw'n mi 250 ei that un. Kuki haw chênna khua 200 a hâltum un, in 259 a hâltum kit un. Gâl leh tual ziak ah Kuki mipi refugee camp ah um mi 5000 val ahi'n, state dang leh gam dang ah hung lût haw mi 5000 val ahi tin UKZIC in a la gen hi. Milawng haw'n hun sian in Kukite haw lei cho zung un, thu neu cha cha haw hi thu lian tak la suksak gut uh ahi tin UKZIC in a la gen be hi. Meitei haw'n Kukite chênna gam sung ah Thangting tâng ah chia ding, lai ho ding ti plan a nei zing uh tawh kiton in UKZIC in Thangting tâng leh Simtawngbung, Koubru tâng te gel hi Meitei haw'n amau haw het thei ding ah Thangting tâng chu Thangjing ti in a la gen un, Koubru tâng chu Koubru tin a la gen ui tin UKZIC in le a gen hi. Kukite'n 605 a pat 601 BC lai a pat zia mun haw chu a la kichut pha tai tin UKZIC in a la gendok hi. British a hung lût nung un British haw'n Kukite chu land right a la piak uh ahi. Sâng khat sawmkua leh kua leh sâng khat sawmkua leh sawm lai in Vaison Kuki khua chu land right a la piak uh ahi tin UKZIC in a gen hi. Kuki Inpi Sadar Hills in thusua bawl, thusua in a genna chun zia gual hin a gen hi. Gamsung thu leh la a hoilo ziakin Monday sep pat ni hi gari tai ni himaleh a tailo i khawk a kisak ziakin thusua a hung kibawl hi. Tu hapta sung hi Good Friday program a um ziakin gari tai ni hung kichawn ahi. April tarik 15 leh tarik 16 Tuesday leh Wednesday hi a ni kizom a gari tai intin, tarik 17 leh tarik 18 off hi intin, tarik 19 hi nidang ah gari a la tailo himaleh tai dingin a kigen hi. Ahinla next week phat leh a ngai gual ah Monday, Wednesday leh Friday nite ah tai zom kit ding hi in a kigen hi. Tuntâk a ding news ngaithâk thei zia chan chu i tan tin, ngaitute la bawn un um nuam leh mangpha.